สบายดีกันตอนเย็นเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เลิกงานมาแล้ว มื้อนี้ผัวไปรับ ผัวเข้างานตอนเช้าเนาะ ข้อยก็เข้างานตอนเช้า เลิกงานก็พอดีจวบกับเวลาที่แบบว่าลูกชายเลิกงานพอดีพี่น้องเอ้ย ผัวไปรับมาจากบ่อนเฮ็ดงานแล้วก็ไปแวะรับลูกชายต่อ ตอนแรกก็ว่าจิบ่มาต้มกินแล้วล่ะเนาะ เพราะว่าหยัง กินข้าวมาแต่บ่อนเฮ็ดงานแล้ว แต่ว่ามันก็คือว่าหั้นแหละเนาะ กินสะลงสลัด แล้วก็กินแบบว่าขนมปังหั้นนะ แล้วก็กินทอดเนื้อหมูเล็กๆน้อยๆพี่น้อง สำหรับเขาเจ้ามันอาจจะอิ่ม แต่ว่าสำหรับข้อยนี่ ข้อยบ่อิ่ม บางคนบอกว่ากินส่ำนั้นมันก็อิ่มแล้ว มันก็อิ่มในช่วงที่ว่าเฮากินเนาะ เพราะว่าหยัง คือว่าหั้นน่ะเนาะ เว้าไปแล้วก็เว้ามาอีกละ เพราะว่าเขาเจ้ากินขนมปัง เขาเจ้าก็อยู่ท้อง แต่ว่าข้อยนี่ มันเป็นแบบว่าเฮาเรื่องกินข้าวหั้นนะ มันก็เลยบ่อยู่ท้องพี่น้องเอ้ย ไปแล่นเล่นนำลูกชาย บอกผัวว่าจะเบิ่งลูกไปก่อนเด้อ ข้อยจิกลับบ้านไปกินข้าว ผัวบอกว่า เออ ไปโลด ถ้าหากว่าบ่ไปกินข้าว มันก็จิหิวเนาะ เพราะว่าก็ต้องไปเข้างาน 2 ทุ่มจั่งซี้นะ ซั่วจิเลิกก็ 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มเนาะ มันก็จิเป็นไปบ่ได้ มันหิวพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยได้กลับบ้านมาต้มเส้นเนาะ เพราะว่าตอนเช้าหั้นข้อยกินนม แต่ว่าตอนช่วงบ่าย 2 หั้น แม่นข้อยกินสลัดกับหยังเกาะ ทอดเนื้อหมูเนาะ คนทางนี้ส่วนหลาย เขาเจ้าจะกินอาหารเช้า อาหารเช้าก็เป็นพวกนม พวกกาฟงกาแฟ แล้วก็คุกกอกคุกกี้ แล้วเขาเจ้าก็จะมีอาหารว่าง อาหารว่างนี่ก็เป็นเวลา 10 โมงเนาะ 10 โมงนี่กินผลหมากผลไม้หรือว่าเที่ยง แล้วเขาเจ้าก็จะกินข้าวแบบค่อนข้างจะเลตเด้ บ่คือบ้านเฮาได้เนาะ เขาเจ้าจะกินข้าวนี่เป็นเวลาบ่าย 2 บางบ่อน บางบ้าน 2 ครึ่งพี่น้อง แต่ว่าบ่อนเฮ็ดงานข้อยนี่ กินข้าวบ่าย 2 แต่ว่าบ้านข้อยนี่ ถ้าหากว่าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่นะเนาะ กินข้าวแบบว่าร่วมหน้าร่วมตากันนี่ ก็บ่าย 2 โมงครึ่งคือกัน บ้านย่าคือกันเด้ บ้านย่ากินข้าวก็ 2 โมงครึ่ง แต่ว่าครอบครัวอื่นข้อยบ่ฮู้จัก แต่ถ้าคนบ้านเฮาเนาะ อยากยามใดกินยามนั้น แต่ว่าทางนี้เขาเจ้าค่อนข้างจะมีระเบียบวินัยพี่น้อง อาหารเช้าก็ต้องเป็นอาหารเช้า แล้วก็เวลาอิหยังก็ แล้วอาหารว่างก็ต้องเป็นอาหารว่าง อาหารแลงก็ต้องเป็นอาหารแลง เขาเจ้าจะมีระเบียบวินัยในการกินได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าข้อยนี่ เอาแน่ๆซะเนาะ อยากยามใดกินยามนั้น แต่ว่าถ้าหากว่ามื้อใดผัวอยู่ก็ค่อนข้างมีระเบียบหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าผัวบ่อยู่ ผัวไปเฮ็ดงานเฮ็ดการจั่งซี้เนาะ เวลาข้อยอยู่ผู้เดียวนี่ ข้อยอยากกินยามใดข้อยก็กินยามนั้น ว่าซั่นซะ เอาเฉพาะแบบว่ายามหิวยามใดก็กินยามนั้นเนาะ บ่ต้องท่าว่าเป็นระเบียบดอก แล้วอีกอย่างเนาะ เวลาข้อยมันก็บ่ค่อยตรงเวลา แบบเวลากินข้าวหั้นน่ะเนาะ คันสิไปท่ากินข้าวหั้น ตรงเวลาหั้น ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนใดก็ไปบ่ได้ คันสิไปคิดว่า เออ เอาเวลาตรงเป๊ะหั้นน่ะ ว่าซั่นซะ แล้วอีกอย่างเนาะ ส่วนหลายก็ค่อนข้างเริ่มเจ็บกระเพาะ เริ่มเจ็บท้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเวลานี่มันก็บ่ค่อยตรงพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ มื้อนี้ก็เลยต้องมาต้มเส้น